خاران ءِ تہا گوستگیں ہپت روچ ءَ چہ لین نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک سک اڑ ءُ جنجالانی آماچ انت۔ ٹرانسمیشن لائن ءِ ہراب بوگ ءِ سبب ءَ ہلک ءِ سجہیں مہلوک جدا جداہیں جیڑہانی آماچ کتگ۔ بے لینی ءِ سبب ءَ واٹر سپلائی بند بوگ ءَ چہ مہلوک ءَ آپ ہم سر بوگ ءَ نہ انت۔ نوں بے آپی ءَ مہلوک گیش اڑ ءُ جنجالانی آماچ کتگ۔ وش نیوز ءَ گوں تران کنان ءَ مہلوک ءَ گوشتگ کہ استیں ہور ءُ ہاراں مئے چات زوال کتگ انت ءُ ٹرانسمیشن لائن ءِ ہراب بوگ ءِ سبب ءَ مارا آپ ہم سر بوگ ءَ نہ انت ءُ دومی نیما مئے کاربار ہم سکا متاثر انت۔ نیوز ءِ انتہائی شکر گزار آں کہ آئی منا موقع فراہم کو اور ما عوامی مسائلانی بارہا وش نیوز ءَ گوں گفتگو کنگا آں۔ خارانی تہا بلوچستان ءِ تہا یک سیلابے آت، لیکن اے سیلاب ءَ کس مچ ءَ ہا جاگہ متاثر کو، ہا جاگہ شتا، ہا جاگہ نقصانات نسبتاً کم بوتا، لیکن مئے مزنیں مسئلہ خاران ءِ کہ ادا ہستیں بجلی ءِ گے اور ٹیلیفون ءِ گے۔ ما دنیا ءِ تہا نہ اشکتا کہ ٹیلیفون ءِ لوڈ شیڈنگ بہ بی اور بجلی اگر بوتا تو اے کچا نہ بوتا کہ 10 روچ ءَ 10 منٹ ءِ خاطرا بجلی نیست۔ پورہیں شہر اے وقتا کربلا ءِ میدان ءِ نقشہ پیش کنگا ایں۔ آپ نے یک ٹینکے آپ کہ 2000 ءَ، 2500 روپیہ یک ٹینکے۔ بعض مردم ہر روچ ءَ 700 روپیہ کمائینا، آ آپ اش بکناں یا وتی جاگہ نا نان بکناں۔ منا ایک انتہائی افسوس ءَ گوشگ ءَ بی کہ مئے صوبہ ءِ وزیر اعلیٰ اے کس وفاق ءِ یک کلرکے اختیارات گونیشی نیست۔ اے صرف اور صرف وزیر اعلیٰ ءِ ناشتہ ءِ، نان ءِ اور گاڑی ءِ سوار بیگ ءِ وزیر اعلیٰ ءِ۔ سوجال ایں، آپ ءِ نظام درم برم ایں، بجلی ءِ نظام درم برم، نیٹ ورک نے، مخلوق ذلیل ایں، پہ مخلوق کسے یک کلو برف 50 روپیہ لگتا ہے دا خاران کا، اور مخلوق ذلیل۔ گیش آیانی گوشگ انت کہ یک نیمے لین ءُ دومی نیما آپ ءِ نہ بوگ ءَ مارا مزنیں جنجالاں دور داتگ۔ مہلوک ءَ اعلیٰ حکام ءَ گوں لوٹ کتگ کہ زوت مئے اے مسئلہ حل کنگ بہ بنت دانکہ لس مہلوک آسودگ بہ بیت۔ وش نیوز، خاران۔